Mandi, Cong. Jadi, Nom. Teporon bâgi sabun, Kak, kita sabun sekali. Ko' megi, Om, jân numaan dèh. Toro jâ' nyaman, mara. Iyâ lah. Muka, muka. Muka lah, muka. Muka, muka, mesti muka. Jâ' nyaman, Cong. Gellâ' kakè ta' muka, Cong. Binin jâ' bâgi anu, bâgi koreng. Luang mas kabin rowa, kang metokang. Iyâ. Bâ iyâ, dina tang kabin abâ' coba bâgi Rahman. Iyâ, lo. Beler aku, Cong. Mun kapa' binin kakè ratin ko' ngampong ka binin kakè. Di rumah. Ngampong iyâ. Ta' keluar. Bersatu kita teguh. Bercerai kita kawin lagi, Bos. Cerai nggak, Kak? Cerai lè cerai, Bos. Mana eman, Cong, dâ' ngodâ, Cong. Coba virus corona, tapi bâgi tompa' binin. Jadi apa? Topa'. Rutin dèh kala' diwah. Kedua miring. God bless. Kedua miring, Bang. God bless, Bos, God bless. Arè, ko' ca', ko' ca' boros? Koma, koma, dèh, koma, koma. Lonjong ko' ta' tao ka koma ko'. Mun kapa' binin abo lo tabo pahlul, mun ratin ko' ngampong ah. Èncan kombi kakè, lèpet lagi ka Labong, bah. Jangan lebih cepat. Oke. Dimma? Abo. Iyâ. Ada, ko' mana cerita? Ko' mana cerita? Ko' mana cerita, ko'? Enjâr apa ta' tao, man, bâi, selepas pagi ka Labong, Jong, saberapan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Bangsat kau, Cong. Ya, kilo mulo duduk lo. Lo mulo duduk, Lul. Kan, ya. Engko' ta' tao manding nyeding ka sapa, Lul. Tako' tang ana' ku aku mun pas binè bergelumer dèh, ya. Melang tè' gelumer dâ' remma. Èntinè bherri'na ko' tang. Sebesar besar. Melle bâdâ gi' nebu gembo. Pantai. Ojân, guys. Bilâ sampa' ojân, guys. Anu, ta' bâgi jalan madem aè pamodok gi' kun rembi' ro pa langsung pamodok. Iyâ, bâgi bu nyanyi seronyo sowe. Nyanyi seronyo sowe. Ini jadi tepeng, tepeng sabâ' luar, Kak, budu' kita la' riar ya, penyakit-penyakit diwah la ngandung è luar karo. Ndak sampai ngapa ya? Ndak dèh. Corong makin mbak sot-sot. Cocon jadi dut. Tadâ', ken mun koma cong bi' kakè. Dimma, mara. Billahi, èlèpet lagi ka Labong. Ta' toman ko', Cong. Bi' kakè, Cong. Aduh, jadi mana? Al fitnatu minal kot. Iyâ, jadi apa kot? Kot. Koman tu pelkot, Cong. Kakè, Cong. Jadi saya sambil ka jeddhing, ah. Lè, bunuh lagi dia. Dimma. Ta' sapa sè ngatèla' mara? Bânnya'. Apa sè rèng ko' mana cerita kan ko'? Dâjâ, ta' kèra jâ'. Aduh, mana telepon ah? Telepon gitu ya? Udah, tadi telepon. Wah, wah. Arah. Enggak, Pak Jongo cowan plus ceplos colon. Kirim di sekolah datang. Kirim di Bu. Ya, ya, ya. Tunggu ibu nanti. Ya, ya, Mak. Jangan lupa subscribe. Mas Bimbo, ya. Gudril ya. God bless. Anu kan Mas Bimbo dèh. Mas Bimbo pelka anjan. Njâ' ko' ngampong, boy. Melolo ra Mas Bimbo. Ènom es teh. Nas panas. Nyaman tello', èsompari tello'. Ya, Mas. Boh, arè mara. Arè ancan kakè apan sè aberna. Mah. Arè ya. Ta' al raja gitu. Boh, ta' al apa sè orèng kocor è dâlem? Masih kocor. Ah, es batu è dâlem jadi kakè mas. Es batu. Kakè non. Anu, tapè nyaman ah. Dud. Dâ iyâ mun ngènom jân. Koco', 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 padâ. Uh, menta ancor satèya, ancor bilâ bulâ lè. Dâ iyâ no. Nomor ribu. Jangan lupa aja. Ènom, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dâgghi' judulnya dia makan aib ya. Coba nak. Buka-buka aib ya. Oke, Lè'. Wuh. Dè', dimma, Dè'. Oke, Lè'. Cuek mau cuek ra dâgghi' mudan dicambo. Iyâ, Kak. Nah, kadang komen. Kenapa? Ada kebingan ada. Apa tuh? Ancor. Tenggang. Yo orèng lenga. Kebingan curhat teporon kakè dia. Co' mandi, Cong. Jadi, Nom. Teporon bâgi sabun, Kak, kita sabun sekali. Ko' megi, Om, jân numaan dèh. Toro jâ' nyaman, mara. Abâ iyâ lah. Muka, muka. Muka lah, muka. Muka, muka, mesti muka. Cè' nyaman, Cong. Gellâ' kakè ta' muka, Cong. Gellâ' kakè ta' muka, mara. Ta' lè nyaman sè orèng nyiom rèng binè'. Cè' nyiom rèng binè'. Kakè ta' muka. Kakè nyiom embi'. Iyâ. Ben. Nyiom embi'. Kembet. Kakè gellâ' mi muka. Muka anja tè Lul. Èdim èdimma. Cang konja dadan. Tao nyaman. Iyo. Lah. Tètè. Tètè. Ojo lagi lo. Api.